तिनीला वचनला शीर्षक अथवा वचनला टपिक चाहिँ ङाइ तिनी ह्राङनीला गुङरी चा चुनन भमुला कि चु जम्बुलिङ प्रति य्‍हाङला भूमिका तिग हिन्‍ना? Our role towards the world, है। अनि चु जम्बुलिङरी य्‍हाङला भूमिका तिग हिन्‍नोम भिबा ताम चा ङाइ ह्राङनीला गुङरी भबागेन मुला। अनि तिनीला वचनला ङाइ यागारी खण्ड भमुला। मत्ती 5 अध्यायला 13 ह्रान्‍दे 16 धोना। मत्ती 5 अध्यायला 13 ह्रान्‍दे 16 धोना। अनि चुरी चा चुह्रङ् लसी भ्रिमुला, ङाइ परमेश्‍वरला जीवित वचन ङाइ तामाङ बाइबल छार कबुल ह्राङनीला गुङरी छार कबुलग्‍याम ङाइ पाठ लला। र चुरी शीर्षकरी भ्रिमुला, चजा ह्रङ् तबा। एनीगदे जम्‍बुलिङला चजा ह्रङ्‌बान हिन्‍ना, तर चजाला ङम्‍बासे म्‍हाजी भिसम दोःसी तिग्‍से ङम्‍ना लबा? गे आखेल्‍बासे लमा म्‍हिसे थेदा भ्‍याङ्‍ला। जमाहेन्‍से म्‍हिसे नाङ्सी भ्रला। गङरी मुबा शहरदा जम्‍मासेन म्राङ्बा ह्रङ् लसीन एनीगदेएनोन जम्‍बुलिङला नाङसल तबासे लमा जम्‍मासेन म्राङ्ला। म्‍हिगदेसे नाङसल म्रासी फामसे घप्‍सी आथान, तर दिमरी मुबा जम्‍मान म्‍हिगदेसे म्राङ्‍गै भिसी नोबा ग्‍लारी थान्‍ना। चुह्रङ् लसी नाङसलसे य्‍हाल तना लबा ह्रङ् लसी एनीगदेसे ज्‍यबा गे लसी उन्‍गो। एनीगदेला गे म्राङ्सी थेनीगदेसे स्‍वर्गरी धन्‍छ्‌याबा एनीगदेला परमेश्‍वर आबाला जयजयकार लगै। हालेलुया, है। तिनी चुला य्‍हाङ 13 ह्रान्‍दे 16 धोना पदरी य्‍हाङसे च्‍याबा हिन्‍सम, चुरी चा य्‍हाङसे तिग याङ्ला भिसम, चुरी येशू ख्रीष्‍टसे मत्ती 5 अध्यायरी हाबा ह्रान्‍दे चा डाँडाला उपदेश अथवा गङरी ह्राङला चेलागदेदा, थेरी मुबा म्‍हिगदेदा चा येशू ख्रीष्‍टसे चा स्‍वर्गीय राज्‍यला ताम फुल लबागेन मुबा। अनि येशू ख्रीष्‍टसे जब 5 अध्याय ह्रान्‍दे चा चुपट्टिसे हामा भेल्‍ली चा थेरी गङरी ह्रुप तसीमान चा थेरी येशू ख्रीष्‍टला राज्‍यला बारेरी प्रचार लबागेन लबा धुइरी चा 13 पद ह्रान्‍दे 16 पद धोनाला खण्डरी च्‍याबा हिन्‍सम चा थेरी यागारी तामएनोन ह्राङला चेलागदेदा लबा य्‍हाङसे सिखम्‍ला। अनि तिनी य्‍हाङ चा य्‍हाङला भूमिका तिग हिन्‍नोम? आवर रोल टुवार्ड दिस वर्ल्ड। य्‍हाङला चु जम्‍बुलिङरी चा य्‍हाङला लतोःबा कर्तव्य अथवा य्‍हाङला तिग लतोःबा य्‍हाङला भूमिका चा तिग हिन्‍ना भिबा ताम चा य्‍हाङ तिनी य्‍हाङ जम्‍मानसे तिरेम य्‍हाङसे सम्झत लइ, य्‍हाङसे मनन लइ, य्‍हाङसे थे दान्‍गे य्‍हाङला कर्तव्य अथवा य्‍हाङला भूमिका चा तिग हिन्‍ना, चु य्‍हुल्‍सारी य्‍हाङ विश्‍वासीगदेला, य्‍हाङ इसाईगदेला भूमिका चा तिग हिन्‍ना भिबा ताम चा य्‍हाङसे च्‍यागे तिनीला दिनरी है। अनि तिनीला दिनरी ङाइ गोर ङी पोइन्ट भबागेन मुला ह्राङनीला गुङरी है। अनि 1 नम्बर पोइन्टरी चा तिग मुला भिसम ङम्‍बा चाजा ह्रङ्‌बान ततोःबा अथवा ङम्‍बा चाजा ह्रङ् य्‍हाङ दोतोःबा। True Christians are like salt with taste. साँचो इसाई अथवा साँचो विश्‍वासीगदे चा ङम्‍बा चाजा ह्रङ् चु य्‍हुलरी ततोःला है। Our role is to be like salt. य्‍हाङला भूमिका, य्‍हाङला कर्तव्य चा चु य्‍हुल्‍सारी य्‍हाङ इसाई दोबा ह्रान्‍दे चा, विश्‍वासी दोबा ह्रान्‍दे चा य्‍हाङ चा ङम्‍बा चाजा ह्रङ् ततोःबा। ङम्‍बा चाजा ह्रङ् तसीमान चा चु य्‍हुल्‍सारी परमेश्‍वरला राज्‍य भतोःबा म्‍हिगदे दोतोःबा भिबा ताम ङाइ लला तिनी ह्राङनीला गुङरी। अनि य्‍हाङसे चु खण्‍डरी च्‍याबा हिन्‍सम चा चुरी चाजादेन अनि अर्को य्‍हालला तामएनोन लमुला। ङाइ पहिलो ह्राङनीला गुङरी चा चाजाला ताम लइ। य्‍हाङसे चाजा भिबा ह्रान्‍दे य्‍हाङसे हामीलाई चाहिने कुरा, य्‍हाङदा तोःबा स्‍हे, य्‍हाङला तिनी चाजाला ताम चुरी लबागेन मुला। येशू ख्रीष्‍टसे चुरी ह्राङला उपदेश, गङला उपदेशरी चुरी चा 5 अध्यायला 13 ह्रान्‍दे 16 धोनारी च्‍याबा हिन्‍सम चा थेरी चाजादेन थेरी य्‍हालला बारेरी ताम लबागेन मुला चुरी है। अनि विशेष गरी चाजाला इतिहास च्‍याबा हिन्‍सम चा है, यदि य्‍हाङसे चा यागारी इन्साइक्लोपेडिया अफ बाइबल भिबला थेरी चा च्‍या भ्रिबडिम भिसम चा मृत्‍य सागररी चा चाजा ल्‍हानान याङ्बडिम है, मृत्‍य सागररी चा। अनि थे बेला समयरी येशू ख्रीष्‍टला पालारीनोन थेरी चा येशू ख्रीष्‍टला धुइरी चा थे चाजा मुबा म्‍हिगदे चा तिनी धन सम्‍पत्ति मुबा ह्रङ्‌बान तमुबा। थे बेल्‍ली येशू ख्रीष्‍टला समयरीनोन थेरी चा म्‍हिगदेसे व्‍यापार लबा, चाजाला व्‍यापार लबा य्‍हाङसे म्राङ्‌खम्‍ला है। इन्साइक्लोपेडिया अफ बाइबलसे चा तिग भिला भिसम मृत्‍य सागररी चा चाजा चा ल्‍हानान याङ्बडिम। अनि थे बेली चा ज्युइसकासे अथवा यहुदीकासे चा चाजाला व्यापारएनोन लबा य्‍हाङसे म्राङ्बारी खम्‍ला। अनि तिनी चुरी चाजाला ताम लबागेन लमा येशू ख्रीष्‍ट चा तिग्‍दा चु सन्दर्भ भजियोम? य्‍हाङ चा तिनी तिग्‍दा चाजा ह्रङ् ततोःबा, ङम्‍बा चाजा ह्रङ् ततोःबा है? येशू ख्रीष्‍ट चा चुरी चेलागदेदा तिग्‍दा चु सन्दर्भ भजियोम? य्‍हाङसे ते य्‍हाङसे मनन लखम्‍ला। येशू ख्रीष्‍टले चाहिँ यहाँनिर किन नुनको बारेमा यहाँनिर आफ्नो चेलाहरूलाई बताउँदैछ है? येशू ख्रीष्‍टले चाहिँ यहाँनिर नुनको बारेमा यहाँनिर लिएर आएको कारण चाहिँ किन हो? तिग्‍दा चाजाला ताम लजी चुरी भिबा ताम चा य्‍हाङसे गोदोला। अनि चाजादा चा ग्रिकरी आलास भिबडिम, जुनला अर्थ चा नुनिलो भिबा तबडिम। अनि चाजा चा बफादारीदेन अनन्तताला प्रतीकएनोन भिबारी खम्‍ला है। यागारी चाजा चा यागारी लोयल्टी है, बफादारदेन अनन्तताला प्रतीकएनोन भिबडिम। अनि थे बेली चा येशू ख्रीष्‍टला समयरी चा प्यालेस्टाइनला मौसम चा, मौसमरी चा च्‍याबा हिन्‍सम चा येशू ख्रीष्‍टला धुइरी, थे धुइरी चा चु चा म्‍हिदा तोनोन तोबा स्‍हे मुबडिम। थेरी चा म्‍हिगदेसे चा चु चाजाला व्‍यापार लबा, चाजा चा यागारी तोबा स्‍हे चिम। थेतसी चा येशू ख्रीष्‍ट चा चु चाजाला ताम चा ह्राङला चेलागदेदा लबागेन मुला चुरी तिनी। अनि यहाँनिर नुनको झोला मानिसको जीवन अत्तिकै अनमोल मानिन्थ्यो। अथवा चुरी म्‍हिला दिनचर्या कटब लबारी चा व्‍यापार लबा चा चाजाएनोन मुबडिम भिसी चुरी य्‍हाङसे सिखम्‍ला। अनि Christian are the only salt that give flavor to world। अनि इसाईगदेदा अथवा विश्‍वासीगदे चा तिनी चु जम्‍बुलिङरी चु य्‍हुलला लागिरी चा यागारी फ्लेभर, यागारी स्वाद पिन्‍बा गे लबागेन मुला, अथवा क्रिस्चियनगदे चा स्वाद पिन्‍बा म्‍हिगदे दोतोःबा भिसी चुरी ङाइ ह्राङनीदा अनुरोध लला। साँच्‍चिन विश्‍वासीगदे चा तिनी साल्टसे ह्रङ्‌बा टेस्ट पिन्‍बा, नुनले जसरी स्वाद दिने विश्‍वासी आज हुनुपर्छ भनेर चाहिँ आज यहाँनिर बताएको छ है। अनि शुद्ध नुनले कहिले स्वाद गुमाउँदैन, तर अशुद्ध नुनमा मिसाउँदा यसको स्वाद हराउन सक्छ। शुद्ध चाजासे चा खाइमै ह्राङला स्वाद चा म्‍हाना आला अथवा आम्‍हा, तर जब अशुद्ध चाजारी चा शुद्ध चाजा मिसाब तला अथवा मिसावट तला, थे बेली चा शुद्ध चाजाला स्वाद चा म्‍हाला। ओह्रङ् लसीन य्‍हाङसे, यदि य्‍हाङ विश्‍वासी हिन्‍ना भिसम, यदि तिनी य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा विश्‍वास लबा, येशू ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लसीनम येशू ख्रीष्‍टला तिनी साक्षीगदे दोबा हिन्‍सम चा य्‍हाङ तिनी थे चाजा ङम्‍बा, ङम्‍बा चाजा ह्रङ् लसी चा चु य्‍हुल्‍सारी भ्रतोःबा ताम चुरी लबागेन मुला। तिनी यदि य्‍हाङसे य्‍हाङला स्वाद गुमाब लसम, अथवा य्‍हाङला, यदि य्‍हाङला स्वाद म्‍हासम, यदि य्‍हाङला शुद्ध स्वाद, शुद्ध चाजा ह्रङ्‌बा य्‍हाङला ल्‍हुइ चा अशुद्ध थोकरी मिसावट तसम, अथवा चु य्‍हुलरी मुबा अशुद्ध स्‍हेरी य्‍हाङला चाजा ङम्‍बा सेम अथवा चाजा ङम्‍बा ल्‍हुइ चा मिसावट तसम चा थेरी य्‍हाङला साँचो इसाई, साँचो विश्‍वासीला थेरी गुण आम्राङ। र तिनी चुरी चा चुनोन उत्साह, चुनोन य्‍हाङदा बिन्ती लमुला कि य्‍हाङ चा तिनी चाजा ह्रङ्‌बान स्वाद पिन्‍बा अथवा स्वाद पिन्‍बा म्‍हि दोतोःला भिसीमान चुरी बचनसे पाङ्‌बागेन मुला। अनि ङाइ नम्बर 2री निबा भन्दा ङाच्‍छा चुरी यागारी ङाइ यागारी झाबा कथा ङाइ ह्राङला गुङरी पाङ्ला है। यागारी नाम्‍सारी चा घोरिङी झामे मुबा। अनि यागारी थे घोरसोम झामेला चा यागारी आबा मुबा। अनि तिरेला कुनु थे घोरसोम झामे चा ब्‍या लसीमान निबा। अनि तिरेमला कुनु चा थे आबाला दिमरी चा खसीनम थेरी भेट तबा अथवा थेरी तिगै प्रोग्राम मुबा भिले। अनि थे बेली चा आबासे चा यागारी झामेदा चा चुह्रङ्बा प्रश्न लजी। अनि त चु प्रश्न चा चुह्रङ् मुबा, झामे, एसे ङादा गाते माया लला? ङादा गाते माया लला एसे? Do you love me? एसे ङादा माया लला? भिसीनम थेरी थे आबासे चा यागारी झामेदा ङ्‌योइजी। Yes, father, I love you. यस, आबा, ङाइ एदा माया लला। एदा चा ङाइ सुन चाँदी धन सम्‍पत्ति भन्‍दा ल्‍हानान एदा माया लला भिबा ताम चा यागारी झामेसे लजी। अनि अर्गुसे चा अर्गुदाएनोन थेह्रङ्बान प्रश्न लजी दोस्रो झामेदा, झामे, एसे ङादा माया लला? Do you love me? भिसीमान सेमनोन प्रश्न, थेनोन प्रश्न चा दोस्रो नम्‍बरला झामेदा ङ्‌योइजी। आबा, ङाइ चु य्‍हुल्‍सा भन्‍दा, चु जम्‍बुलिङ भन्‍दा ल्‍हानान माया एदा लला। भिसीमान थेरी पाङ्ला। थे झामेसेनोन, थे अर्को झामेसेनोन थे आबादा थेह्रङ् लसीन ताम पाङ्ला। अनि अन्तिमला पालोरी चा अर्को यागारी झामेदा तबे थेनोन प्रश्न लला, झामे, एसे ङादा गाते माया लला? एसे ङादा गाते माया लला झामे? Do you love me? भिसीमान थेनोन प्रश्न ङ्‌योइजी थेरी। अनि थे झामेसे तिग भिजिदाला? तबे थेनोन ताम, पहिलो, दोस्रो झामेसे ह्रङ्‌बान थे झामेसे पाङ्जी वा? तिनी चुरी चु कथारी चा थे झामेसे तिग भिजी दाला? अनि थे आबा चा थेला, थे जवाफसे चा आबा छक्क तबा अथवा आबा निराश तबा ताम थेसे लला। र तेस्रो नम्बरला झामेसे चा, है, तेस्रो नम्बरला झामेसे तिग भिजी भिसम, आबा, ङाइ एदा ङम्बा चाचा भन्दा बढी माया लला भिसी पाङ्जी थेरी। थे बेली चा आबा चा एकदम निराश तजी। बोमो हाजी दाला थेरी। ङाला घोरिङी झामेसे चा चु संसार भन्दा, चु य्हुल भन्दा, चु जम्बुलिङ भन्दा ल्हाना माया लला, धन सम्पत्ति भन्दा माया लला। तर अन्तिमला झामेसे तिग्दा ङादा ङम्बा चाचा भन्दा बढी माया लला भिबा? थेह्रङ् भिजी। अनि थेनोन धुइरी, थे दिमरी चा, थे तेस्रो नम्बरला झामेसे चा दिमरी चा भोज दाइजी। है, अनि थेरी भोज दाइजी, अनि दाइबा धुइरी चा थे झामेसे चा चाचा आयुना जम्मान लागिरी भोज तयार लजी। अनि जब चाबा भेला हाजी, अनि आप्से पाङ्जी, जब आप्से चजी, ओ झामे, चुरीम चाचा आरेम। खाइह्रङ्बा खु एसे सोबा? चु आज्यानी, चु स्या तसै आज्यानी ङादा, अरू दाइ आज्यानी दाला भिसीमान थेसे पाङ्जी। अनि थेनोन धुइरी चा थे झामेसे चा ठ्याक्कन दोलो पाङ्बा प्रश्न ढान्जी थेसे। आबा, दोलो ङादा एसे गाते माया लला भिमुबा? ङाइ ह्राङदा तिग भिमुबा भिसम ङाइ ङम्बा चाचा भन्दा बढी माया एदा लला। अनि झामेला थे तामसे थे आबा चा छक्क परब तजी। तिनी य्हाङला जीवनरी चुनोन कथारी य्हाङसे चाचा ङम्बा भन्दा बढी माया लला भिसीमान थे आबादा पाङ्जी। थेनोन भ्यालु थेसे था याङ्जी, थे आबासे चु झामेसे चा ङादा ङम्बा चाचा भन्दा बढी माया लबा दिम। य्हाङसे चु जम्बुलिङरी च्याबा हिन्सम चा तिनी जम्मान स्हे भन्दा माया लला भिबारी खम्ला। तर चुरी कथारी एक्जाम्पल पिन्जी थे झामेसे। जब चाचा ङम्बा भन्दा बढी माया लला भिसी भिजी, थे आबासे चा तिग था याङ्जी भिसम, ओहो, ङा चा एकदम मूल्यवान दिम चु झामेला लागिरी, चु झामेसे ङादा ल्हानान माया लबा दिम भिसीमान पाङ्बा मुला। है, ओह्रङ् लसीन चु कथाग्याम चा य्हाङसे तिग लोप्बारी खम्ला भिसम चा य्हाङ ख्रीष्टियानगदे चा, विश्वासी इसाई दुगु चा य्हाङसे चा म्हिदा, चु य्हुलदा चा स्वाद पिन्बा गे लतोःला। अनि जसरीन चुरी आबासे चा भोज दाइबा आचनी थे झामेसे चाचा आयुबासे लमा य्हाङ तिनी थे चाचा आयुबा खु ह्रङ्बा आदोगे। तिनी य्हाङसे चा म्हिला लागिरी, चु य्हुलला लागिरी चा ङम्बा चाचा, तिग तिग कम्बा चाचा हिन् चुरी तिनी य्हाङ चा ङम्बा चाचा दोतोःला भिसीमान चु इलुस्ट्रेसन, चु कथासे चा य्हाङदा चुनोन लोप्ला। ओह्रङ् लसीन य्हाङ जब य्हाङ चाचा दोसी भिसम, अर्को य्हाङला 2 नम्बररी पोइन्ट नि, जब चाचा दोसी जिन्मा य्हाङसे चा य्हाङ चु य्हुलरी चा, य्हाङ चु जम्बुलिङरी, चु य्हुल्सारी चा य्हाल य्हाल ततोःला भिबा अर्को पोइन्ट मुला। य्हाङ जम्बुलिङरी चु य्हुलरी य्हाल य्हाल ततोःबा अथवा we need to shine in this world, हामी चम्किनु पर्छ भिबा ताम है। तामाङरी थे चम्किनु भिबाला ङादा अर्थ, चम्किनु भिबाला डाइरेक्ट तामाङरी ङाइ आस्याप्पासे लमा ङाइ चा तिनी चुरी य्हाल य्हाल ततोःबा अथवा य्हाल य्हाल य्हाङ ततोःला भिबा ताम चुरी बाबागेन मुला ङाइ। हामी चाहिँ यस संसारमा चाहिँ ज्योति चाहिँ चम्किनु आवश्यक छ। य्हाङ चा तिनी चु य्हुलरी, चु जम्बुलिङरी चा य्हाल य्हालबा ततोःला। य्हाङसे यदि 14 ह्रान्दे 16 धोनाला पददा य्हाङसे च्याबा हिन्सम चा य्हाङसे चुनोन स्हे याङ्ला। चुरी येशू ख्रीष्टसे चुरी चा ह्राङला चेलागदेदा लोप्बाइगेन लबा धुइरी चा एनी चा य्हालएनोन ततोःला है। चुरी गुङरी मुबा शहरदा जम्मासेन म्राङ्बा ह्रङ् लसी एनीगदेएनोन जम्बुलिङला नाङसल तबासे लमा जम्मानसे म्राङ्ला। येशू ख्रीष्टसे जब चेलागदेदा चुरी गङला उपदेश, डाँडाको उपदेशमा जब यो कुराहरू येशू ख्रीष्टले आफ्नो चेलाहरूलाई भन्दै थियो, "तिमीहरू चाहिँ यस संसारको ज्योति हौ र तिमीहरू चाहिँ अरूको अगाडि चाहिँ तिमीहरू बलिनु पर्दछ, देखिनु पर्दछ, प्रकाशित हुनु पर्दछ। एनीगदे चा जम्मासेन म्राङ्तोःला" भिसीमान चुरी पाङ्बागेन मुला। म्हिगदेसे नाङसल म्रासी फामसे घप्सी आथान, तर दिमरी मुबा जम्मान म्हिगदेसे म्राङ्गै भिसी नोबा ग्लारी थान्ना। कुनै पनि हामीले बालेको बत्ती, हामीहरूको अथवा यहाँनिर नाङसालको कुरा गरेको छ, यहाँनिर लालटिन अथवा मैनबत्तीको कुरा अथवा दियोको कुरा गरिरहेको छ यहाँनिर येशू ख्रीष्टले आफ्नो चेलाहरूलाई। यहाँनिर चाहिँ कुनै पनि व्यक्तिले चाहिँ त्यो नाङसाललाई अथवा त्यो दियोलाई, त्यो ज्योतिलाई चाहिँ कसैले पनि पाथीले छोपेर राख्दैन, तर सबैले देखोस्, बाटोमा हिँड्नेले देखोस् भनेर चाहिँ त्यो उघारेर राख्छ। चुरी थेनोन ताम लबा धुइरी चा येशू ख्रीष्टसे तिग भिजी भिसम, एनीगदे चा य्हाल य्हालला सन्तानगदे, एनी चा य्हाल हिन्ना, अरूगदेसेनोन म्राङ्गै भिसीमान चुरी थे ताम लबागेन मुला। अनि येशू ख्रीष्टसे चु अन्धकारला संसाररी चा एनी चा ज्योति दोगो भिसीमान चुरी 14 ह्रान्दे 16 पदरी चा येशू ख्रीष्टसे ह्राङला चेलागदेदा, चेला दुगुदा चा चुनोन ताम पाङ्बागेन मुला। है, अनि यदि य्‍हाङसे लाइट र बारेरी अथवा य्‍हालला बारेरी च्‍याबा हिन्‍सम चा येशू ख्रीष्‍ट चा चु संसारला लाइट हिन्‍ना, ज्योति हिन्‍ना। Jesus is light of this world, earth. येशू ख्रीष्‍ट चा चु जम्‍बुलिङला चा यागारी ज्योति हिन्‍ना। अनि जब ज्योति येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍बा हिन्‍सम चा य्‍हाङ थे ज्योति चा य्‍हाङला ल्‍हुइरी म्राङ्सीमान अरूदा य्‍हाङसे य्‍हाल य्‍हाल पिन्‍तोःबा भिबा तामएनोन चु खण्‍डरी य्‍हाङदा परमेश्‍वरला वचनसे उत्साह लबागेन मुला। अनि चुरी चा चु य्‍हाल दोबा म्‍हिगदे चा एनी जम्‍मान हिन्‍ना भिसी चुरी जब चेलागदेसे पाङ्जी, थे जम्‍मान ताम तिनी य्‍हाङदाइ पाङ्मुला। य्‍हाङ तिनी चा जम्‍बुलिङला लागिरी चा य्‍हाल य्‍हाल ततोःबा। चु अन्धकारला संसाररी चा य्‍हाङ येशू ख्रीष्‍टला ज्योति ततोःबा तामएनोन चुरी लबागेन मुला। है, अनि Jesus is our light, he gives life for everyone. येशू ख्रीष्‍ट चा य्‍हाङला ज्योति हिन्‍ना, थे ज्योतिसे चा जम्‍मादान जीवन पिन्‍ना भिबा ताम चुरी लबागेन मुला। हालेलुया। तिनी य्‍हाङसे चा हाइह्रङ्बा य्‍हाल प्रदान लबागेन मुला है। अनि तिनी अर्को ताम ह्राङनीला गुङरी ङाइ लाइमान्‍जी। तिनी चुरी य्‍हालला ताम लबागेन मुला। चम्किनु, यहाँनिर चम्किने कुराहरू गर्दै गर्दाखेरि, यहाँनिर चम्किनु पर्ने कुरा गर्दै गर्दाखेरि आज तपाईँहरूलाई म कसरी चम्किने? अथवा य्‍हाङ संसारला लागिरी, य्‍हाङ चु य्‍हुल्‍साला लागिरी चा हाइह्रङ् लसी चमकब ततोःबा अथवा हाइह्रङ् लसी य्‍हाल दोतोःबा भिबा ताम ह्राङनीला गुङरी लला ङाइ। य्‍हाङला मुख्य भूमिका य्‍हाङ चा चु य्‍हुलरी चा य्‍हाल ततोःबा, य्‍हाङ चा तिनी चमकब ततोःबा ताम चुरी लबागेन मुला। हाइह्रङ् लसी य्‍हाङ चमकब तलउ? पहिलो नम्‍बररी, by applying God's commandment in our life. परमेश्‍वरसे पाङ्बा, परमेश्‍वरसे कुल्‍बा अनुसारला गे य्‍हाङसे चु संसाररी लतोःजी। तिनी विश्‍वासीसे, तिनी ह्राङसे, तिनी ङाइ, परमेश्‍वरसे, येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङ चा, य्‍हाङदा तिग्‍दा धम्‍जी, तिग लउ भिसीमान य्‍हाङदा कुल्‍जी, थे कमान्डमेन्‍टगदे चा य्‍हाङसे घोसीमान परमेश्‍वरला राज्‍यला लागिरी चा य्‍हाङ चु य्‍हुल्‍सारी य्‍हाल य्‍हाल ततोःबा ताम चुरी पाङ्बागेन मुला। अनि अर्को भिबा, our behavior must be different than others. य्‍हाङला चालचलन, य्‍हाङला चालढङ्ग चा संसारला म्‍हि भन्‍दा अलग ततोःला। अथवा य्‍हाङला चालचलन, य्‍हाङला बानी व्यवहारगदे चा य्‍हाङ तिनी य्‍हालला सन्‍तान ह्रङ्‌बा ततोःला। है, य्‍हाङदा अरूदा प्रेम लबा, य्‍हाङला शत्रुदा प्रेम लबा, य्‍हाङला छिमेकीदा प्रेम लबा, बोली बचन ज्‍यबा पाङ्बा, ज्‍यबा व्यवहार लबा, ज्‍यबा बानी व्यवहार थोबा, येशू ख्रीष्‍टला ल्‍हुइ चा य्‍हाङसे थोबा म्‍हि दोतोःला तिनी। अनि तेस्रो नम्‍बररी चा by reflection Jesus love through our life. येशू ख्रीष्‍टला प्रेम चा य्‍हाङला जीवनसे चा रिफ्लेक्ट लतोःबा अथवा अरूदा म्राङ्ना लतोःबा। य्‍हाङला जीवनग्‍याम चा येशू ख्रीष्‍टला प्रेम, येशू ख्रीष्‍टसे लबा थे प्रेम चा य्‍हाङला जीवनग्‍याम अरूदा म्राङ्तोःबा। Let my Jesus be testimony for others. तिनी येशू ख्रीष्‍ट चा अरूला लागिरी चा यागारी गवाही दोगै। तिनी ह्राङसे, ह्राङनीसे, ङाइ लबा विश्‍वास, येशूरी, येशूथोरी लबा विश्‍वास म्राङ्सी चा अरू म्‍हिगदेसे चा येशू भिबा चु हिन्‍बा चीमै, थार्बाला ग्‍यालाम, सत्यला ग्‍यालाम चा चुनोन हिन्‍बा चीमै भिबा ताम घोबारी खम्‍गै। थेनोन खम्‍बाला लागिरी चा य्‍हाङ तिनी चा परमेश्‍वरला चा येशू ख्रीष्‍टला जीवन चा य्‍हाङला जीवनग्‍याम रिफ्लेक्ट लतोःबा अथवा म्राङ्ना लतोःबा गेएनोन य्‍हाङसे लतोःबा। अर्को भिबा 4 नम्बररी चा living an example life. तिनी य्‍हाङसे हाइह्रङ्बा जीवन, हामीले कसरी, कस्तो जीवनहरू जिइरहेका छौँ? आज हामीले चाहिँ येशू ख्रीष्‍टको निम्ति अथवा येशू ख्रीष्‍टद्वारा पाएको जीवन हामीहरू अरूको बिचमा जाँदाखेरि चाहिँ आज हामीहरूको जीवनको उदाहरण कस्तो छ त? ह्राङला ङाला जीवनला उदाहरण खाइह्रङ्बा मुला? ङा संसाररी मुबा धुइरी अथवा ङाला ह्रोला गुङरी, ङाला साथी सङ्गीला गुङरी, ङाला परिवारला गुङरी, ङाला समाजला गुङरी ङाला जीवन खाइह्रङ्बा मुला? थे ताम य्‍हाङसे तिनी घोतोःला। जब य्‍हाङसे चु चारवटा गे लला, तब य्‍हाङ चा चु य्‍हुल्‍सारी, चु य्‍हुलरी चा उज्यालो तला अथवा चम्किन सक्छौँ। चु य्‍हुल्‍सादा चा य्‍हाल न्‍याल तना लबारी चा चु चारवटा गे लसम चा य्‍हाङ तिनी य्‍हाल दोबारी खम्‍ला। We can shine. हामी चम्कन सक्छौँ। जब यी कुराहरू गऱ्यो भने चाहिँ आज हामी चम्कन सक्छौँ है। यहाँनिर नयाँ करारमा या मत्तीको पुस्तकको लेखकले यही कुराहरू बताउँदैछ है। येशू ख्रीष्‍ट चाहिँ ज्योति हुनुहुन्छ अनि कुनै पनि अन्धकार चाहिँ त्यो ज्योतिमा रहन सक्दैन, किनभने त्यो ज्योति चाहिँ परमेश्वरबाट मात्रै आउँछ र संसारले चाहिँ पाप मात्रै ल्याउँछ। तिनी थे ज्योति चा, थे य्‍हाल चा परमेश्‍वरग्‍याम चेकेन खला। भिसम चा चु संसाररी चा पाप अथवा अन्धकार मुला, चु अन्धकाररी चा चमक पिन्‍बा गे चा परमेश्‍वरसे तिनी य्‍हाङला जीवनग्‍याम लबारी खम्‍ला। साइन, चमक चा य्‍हाङ आहिन। य्‍हाङला जीवनग्‍याम चमक चा पवित्र आत्मा, य्‍हाङला परमेश्‍वरसे, पवित्र आत्मासे जब य्‍हाङला ल्‍हुइ प्‍लिङ्ला, जब य्‍हाङला पवित्र जीवन येशू ख्रीष्‍टसे भिबा ह्रङ् परमेश्‍वरला वचन अन्‍सारला जीवन जब य्‍हाङसे उदाहरण लला, तब ह्रान्‍दे चा य्‍हाङला जीवनग्‍याम चा परमेश्‍वरला ज्योति चा चम्‍कब तला। य्‍हाङला ल्‍हुइग्‍याम चा परमेश्‍वरला य्‍हाल चा अरूदा य्‍हाल य्‍हाल पिन्‍बा स्‍हे तला भिसी चा चुरी तिनी बचनसे य्‍हाङदा चु पाङ्‌बागेन मुला है। अनि वी कान्ट साइन, य्‍हाङ चा चम्‍कब त आहाम, तर य्‍हाङला ल्‍हुइरी, य्‍हाङला जीवनरी जब येशू ख्रीष्‍ट तला हिन्‍सम चा य्‍हाङ येशू ख्रीष्‍ट, through Jesus Christ we can shine। येशू ख्रीष्‍टग्‍याम चा य्‍हाङ चा चम्‍कब तबारी खम्‍ला। हालेलुया। तिनी we can shine through Jesus Christ भिबा ताम य्‍हाङसे जब घोला, जब य्‍हाङ येशू ख्रीष्‍ट ङाथोरी मुबासे लमा चा तिनी ङाला जीवनग्‍याम अरूला लागिरी ज्योति दोतोःला भिबा ताम जब चु ताम य्‍हाङसे घोला, तब य्‍हाङसे चा परमेश्‍वरला राज्‍य भबारी चुरी डाँडाला उपदेश 5 अध्यायला अर्को खण्डरी च्याबागे निबा हिन्‍सम चा थेरी डाँडाला उपदेश अथवा गङरी पिन्‍बा उपदेश चा चुनोन शिक्षागदे पिन्‍ना कि चुरी तिनी चा परमेश्‍वरला राज्‍य चा चु य्‍हुल्‍सारी भतोःबा। चुनोन य्‍हुल्‍सारी चु अन्धकार संसाररी चा भतोःबा तामेनोन लबागेन मुला है। एन्ड ङाइ चुनोन ताम पाङ्ला कि ह्राङनीला गुङरी चा य्‍हाङ तिनी चु संसाररी चा य्‍हाल दोसीमान परमेश्‍वरला राज्‍य भबा म्‍हिगदे य्‍हाङ दोतोःला है। तिनी य्‍हाङ चा य्‍हाङला ज्योति चा म्‍हाना आलै। हामीहरूको ज्योति चाहिँ जसरी यहाँनिर 14 पददेखि 16 पदसम्म भनेको कुराहरू हेर्दैछौँ भने त्यहाँनिर ज्योतिलाई कसैले छोपेर राख्दैन भन्ने कुराहरू। आज तपाईँ र मेरो जीवन भएको त्यो ज्योति चाहिँ कहिले पनि छोपेर नराखौँ। तिनी य्‍हाङला य्‍हाल अथवा य्‍हाङला चमक चा खाइमा य्‍हाङसे चा घाप्‍सी आथान्‍गे। य्‍हाङला थे चमक चा य्‍हाङला ल्‍हुइग्‍याम चा तिनी म्राङ्तोःला है। जसरीन दोलोकेन य्‍हाङसे च्‍याजी चजाला ताम। जब चजा ल्‍हानान ङम्‍ला अथवा तिक तिक कम्‍ला, थे तिक तिक कम्‍बा चजासे खाइमा तिगै आल। थेसे स्वाद आपिन। य्‍हाङसे उल्टन गाली चेखेन याङ्ला। तैँले किन तरकारीमा धेरै नुन नहालेको? तैँले किन धेरै नुन हालेको? य्‍हाङसे खु चबा भेल्‍ली थेह्रङ् बिल्‍ताला। यदि तिक तिक कम्‍बा चजा युबा खु य्‍हाङसे चबा हिन्‍सम चा, तिनी य्‍हाङ चा ङम्‍बा चजा जेखेन। तिनी य्‍हाङला ज्‍योति चम्‍कब तबा, अथवा य्‍हाङला ज्‍योति चा म्‍हिला गुङरी दोबा, अनि ङम्‍बा चजा दोबाला लागिरी चा चुनोन बिन्ती चा चुरी य्‍हाङसे 13 ह्रान्‍दे 16 पदधोनाला च्यासम चा चुनोन स्‍हेगदे य्‍हाङसे चा स्‍हीबारी खम्‍ला। है, अनि य्‍हाङला ल्‍हुइग्‍याम चा परमेश्‍वरला राज्‍य भबाला लागिरी चा य्‍हाङला ज्‍योति चा चम्‍कब ततोःबा। है, य्‍हाङला ज्‍योति चम्‍कब तबाला मुख्य उद्देश्य भिबा चा परमेश्‍वरला राज्‍य चा चु संसाररी, चु जम्‍बुलिङरी भतोःबा ताम चुनोन हिन्‍ना। है, अनि ज्‍योति चम्‍कब तबाला ताम लबागेन लमा अर्को हिन्‍नोन यागरी ह्राङला गुङरी ङाइ उदाहरण पिन्‍ना। ह्राङनीसे नाङसल अथवा मैनबत्ती, क्यान्डल, मैनबत्ती ह्राङनीसे जम्‍मासेन म्राङ्बा मुल तला है। अनि थे नाङसल जब य्‍हाङसे थे मैनबत्ती चा य्‍हाङसे म्राला, अनि जब थे यागारी का हाला, अनि जब य्‍हाङसे चा थे नाङसल्‍दा अथवा मैनबत्ती चा म्राला, थे मैनबत्तीला मैन चा ङ्‌युसीकेन निला है। त्यो मैनबत्तीको त्यो मैन चाहिँ पग्लिँदै जान्छ। जब आगो बल्दै जान्छ अथवा उज्यालो दिँदै दिँदै, दिने क्रममा चाहिँ त्यो मैन चाहिँ पग्लेर जान्छ। तपाईँले हेर्नुभएको होला मैनबत्ती बलेको बेलामा है, जसरी त्यो मैनबत्तीको जब उज्यालो दिने क्रममा चाहिँ त्यो मैनहरू घट्दै जान्छ, सिद्धिँदै जान्छ, त्यसरी नै आज तपाईँ र मेरो जीवनमा हामीहरू अरूको लागि चमक दिने व्यक्ति हुनुपर्छ भने आज तपाईँ र म चाहिँ खारिँदै जानुपर्दछ। आज तपाईँ र म चाहिँ त्यो मैन जसरी सिद्धिएको छ, हामी चाहिँ, हामीको जीवन, हामीहरूको पापमय स्वभाव, हामीहरूको हरेक किसिमको नराम्रो स्वभावहरूमा चाहिँ हामीहरू जलिनु पर्दछ। तब हामीको जीवनबाट चाहिँ अरूलाई चम्किलो पुग्न सक्छ। हालेलुया। अनि येशू ख्रीष्टले यही कुरा भन्दै हुनुहुन्छ कि Jesus said, "I am the light of this world." येशू ख्रीष्टले चुनोन ताम पाङ्जी कि ङा चा चु संसारला, चु जम्‍बुलिङला चा ङा य्‍हाल हिन्‍ना। So it is our duty, र चुनोन कर्तव्य जति गिन भिसम चा य्‍हाङ तिनी य्‍हाल दोतोःला। टु रिमुभ द डार्कनेस, यदि चु अन्धकार य्‍हुल्‍सादा य्‍हाङसे हटब लबारी हिन्‍सम चा य्‍हाङ तिनी येशू ख्रीष्‍ट भिबा ह्रङ्, येशू ख्रीष्‍टला ल्‍हुइ य्‍हाङसे याङ्मा हिन्‍सम चा य्‍हाङ तिनी य्‍हाल य्‍हाल तना लतोःबा, य्‍हाङ तिनी य्‍हाल दोतोःबा ताम चा चुनोन हिन्‍ना। य्‍हाङला रेस्पोन्सिबिलिटी, य्‍हाङला कर्तव्य, य्‍हाङला भूमिका चुनोन हिन्‍ना कि य्‍हाङ चा तिनी साइन ततोःबा, अरूला गुङरी चा य्‍हाङ चमक दोसीमान चा भ्रतोःबा अथवा य्‍हाल य्‍हाल ततोःबा भिबा ताम चुरी लबागेन मुला। र अर्को अन्तिमरी तारेम सेमरी मान्तोबा ताम तिगिनोम। Let us think। य्‍हाङ चा सेमरी मान्‍गे। हामी सोचौँ एकैछिन। अब हामीहरू यो कुराहरू गर्नलाई चाहिँ कसरी, के गर्दा हुन्छ भन्ने कुराहरू आज हामीहरू मनमा सोचौँ। Are we useful salt? तिग य्‍हाङ तिनी प्रयोग लबारी खम्‍बा ङम्‍बा चजा दोबारी खम्‍मुला? Is our light shining? तिग य्‍हाङला चमक य्‍हाल तबागेन मुला? य्‍हाङला ज्योति चा म्‍हिला गुङरी चमकब तबागेन मुला? तिनी य्‍हाङसे चा तिग तिग कम्‍बा चजा दोबागेन मुला कि य्‍हाङला ल्‍हुइग्‍याम तिग तिग कम्‍बा चजा दोबागेन मुला कि तिनी य्‍हाङला जीवनग्‍याम थे ज्योति अरूदा पिन्‍बा आरे। चु ताम चा य्‍हाङसे घोतोःला, है। यदि य्‍हाङ चा चुरी चमक दोदोबा अथवा ज्योति अरूदा चम्किन नसकेको, अरूहरूको बिचमा तपाईँ चम्किन सक्नुभएको छैन, अनि अरूहरूको बिचमा चाहिँ तपाईँ स्वादिलो हुन सक्नुभएको छैन भने त्यो चाहिँ फ्याल्न र कुल्चिन बाहेक केही पनि काम छैन। तिगै मूल्यवान आरे थे। यदि य्‍हाङला चमक आरेसम, यदि य्‍हाङला चजाला स्वाद आरेसम, थे चा भ्‍याङ्बादेन काङसे कुल्च लबा भन्दा अर्को तिगै ताम आरे। है, तिनी य्‍हाङसे चा तिग लतोःबा भिबा ताम चा य्‍हाङसे घोतोःला, है। तिनी य्‍हाङ चा प्योर साल्ट, है, एकदम प्योर चजा चा य्‍हाङ दोतोःला। तिनी ङम्‍बा चजा दोतोःला। अशुद्ध ङम्‍बा होइन, चजाला स्वादन आरेबा चजा ह्रङ् दोबारी आत। अनि सो य्‍हाङसे चा जब ङम्‍बा चजा दोसीमान अथवा य्‍हाङला ज्योति चम्कब तसीमान य्‍हाङसे चा तिनी य्‍हाङला जीवनग्‍याम चा येशू ख्रीष्‍ट अरूदा म्राङ्ना लतोःबा ताम य्‍हाङसे थे सेमरी चा थान्‍तोःला। य्‍हाङसे चा तिनी य्‍हाङ चा चजादेन तिनी ज्योति अथवा चमक दोबारी लागिरी चा य्‍हाङ परमेश्‍वरला भयरी तितोःबा, परमेश्‍वरला भयरी भ्रतोःबा म्‍हिगदे दोतोःबा। अनि चुरी येशू ख्रीष्‍टसे चुनोन पाङ्बाइकिन मुला कि ह्राङला चेलागदेदा अथवा तिनी य्‍हाङदा चुनोन ताम पाङ्बाइ मुला कि य्‍हाङसे चा तिनी जब स्वाद पिन्‍ना, जब य्‍हाङसे परमेश्‍वरला ज्योति य्‍हाङसे य्‍हाङला जीवनग्‍याम अरूदा पिन्‍ना, थे पछि चा य्‍हाङसे परमेश्‍वरला राज्‍य, God's kingdom can bring down, येशू ख्रीष्‍टला राज्‍य चा चु संसाररी भबारी खम्‍ला र अन्धकाररी मुबा म्‍हिगदे, अन्धकाररी मुबा ङाला ह्रोगदे, ङाला परिवारगदे चा ङाइ थेगदेला गुङरी चा यागारी ङम्‍बा चजादेन ज्योति ङा दोला भिसीमान चा य्‍हाङसे चुनोन अठोट लतोःला। चुनोन निर्णय य्‍हाङसे लतोःला है। You need to be useful salt which give flavor, then only we can change world and attract people in Christ. अन्तिमरी चुनोन ङाइ ताम पाङ्ला ह्राङनीला गुङरी, य्‍हाङ चा फ्लेभर पिन्‍बा चट्ट होइन, ङम्‍बा चजा दोतोःबा अनि य्‍हाङला ल्‍हुइग्‍याम चा परमेश्‍वरला ज्योति चमक अरूदा पिन्‍तोःबा म्‍हि दोजी भिसम चा य्‍हाङ तिनी संसारला म्‍हिगदे चा, संसारदा चा येशू ख्रीष्‍टतर्फ एट्र्याक्ट लबारी खम्‍ला, आकर्षण लबारी खम्‍ला। र तिनी ह्राङनीला गुङरी अन्तिमरी ङाइ चुनोन से पाङ्ला, चुनोन तामगदे ह्राङनीला गुङरी पाङ्ला कि य्‍हाङ तिनी खाइह्रङ्बा चजा तबागेन मुला? तिनी तिग तिग कम्‍बा चजा तबागेन मुला कि स्वाद पिन्‍बा चजा? तिग ह्राङला ह्रोला गुङरी, ह्राङला परिवारला गुङरी, ह्राङला समाजला गुङरी ह्राङ चा खाइह्रङ्बा य्‍हाल तबागेन मुला? मिर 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 तबा य्‍हाल तबागेन मुला कि तिनी अरूसे चा य्‍हाङला जीवनदा घप्‍बा य्‍हाल तबागेन मुला कि तिनी य्‍हाङसे चा थे जम्‍मान तामगदे चा य्‍हाङसे विचार लइ। अनि जब चुगदे चा य्‍हाङसे चु जम्‍मान तामगदे चा मनन लला, जमारान्‍दे चा य्‍हाङ परमेश्‍वरला राज्‍य चु संसाररी भबारी खम्‍बा म्‍हि दोला। हालेलुया। हालेलुया। हुन्छ, धन्यवाद। परमेश्‍वरसे ह्राङनीदा मोलम दोन्‍सीगाइ। चु समय चा ङाइ आप्‍दा पिन्‍ना। ङा चा बिदा, ह्राङनीला गुङग्‍याम बिदा तला। लस्‍सो, जय मसिया, फ्‍याफुल्‍ला।